Mayap a oras pu keko ngan. Ipayabut ku pu ing matali kung pamagmananu karing atlung bayung sibul a makudta, Rolingel Calilung, Hernan Sabandal, Adrian Magcalas, kening panlual na ning karelang librung Diwang Kayanakan. Magpuge ku pu karela, uling ining gewa rang pamilansad libru, sukat yang piuliran. Piuliran ya, ngakung sasabi, pablasang migmasikan la lub makibat king metung a kutang. Nanu ing agawa mi, ban makasaup kami king amanung Kapampangan? Ing tutu na, ngeni pung kapanaunan, tutu nong dakal karing kabalen tamu ding makimasabal king amanung Kapampangan. Deni pung makimasabal a reti, ing amanu rang sisuan e re buring madakura, e re buring malanat, at e re buring masalampita. Inya naman ila ding atmu kasikan a siwala, mangutang nung nanu ing gagawan da ring aliwa, ban masagip ya ing amanu rang kaluguran. At ngarang mangutang, nanung gagawan da ring manungkulan tamu king bansa, king probinsya, karing balen, karing barangay, obat e re lingunan ing pamagbangun na ning amanu tamu? Nanung gagawan da ring talaturu king eskwela, obat e re patupad masalese ing DepEd 74, ban akua nang sikan pasibayu ning amanu tamu? Nanung gagawan da ring aguman Kapampangan, deng talasulat at taladalit, deng mangalakal labuad ning Pampanga, o pati lagawang paralan ban mitas ya balor ing amanung Kapampangan? Oreta pu ding mapilan karing kutang da ring mapangutang. Buri rang abalu nung nanung gagawan da ring aliwa, o ing e ra gagawan. Panaun na ban ing mangutang ya naman ing kutnan tamu? Opu, panaun na ban ding mangutang ila naman ding kutnan tamu. Ing ikutang tamu naman karela anti ne man kanini. O ikayu ken, kabalen, nanu naman ing agawa yu, o nanu ing balak yung gawan, ban sikan yang pasibayu ing amanung Kapampangan? Kamatutuanan na, aliwa mu ring manuknangan king labuad ning Pampanga. Aliwa mu ring talaturu, aliwa mu ring manungkulan, aliwa mu ring talasulat at ding taladalit ding Kapampangan. Ikatamu ngan ding Kapampangan. Ikatamu ngan sinusu king Indung Kapampangan, Kapampangan tamu ngan. Maski nukarin tamu, maski ninu ikatamu, maski nanung propesyon tamu. Uli nita, marapat mu ing kutnan taya ing sarili tamu. Nanu ing agawa tamu ban sikan yang pasibayu ing amanu tamu? Nening atlung kayanakan pekibatan ding kutang a ita. Gewa ra ing agyu ra, ban keta makasaup la king panyulung na ning amanu tamu. Ngeni naman, ikatamung makataya ban makibat king anti kanining kutang, nanu ing agawa tamu para king amanu tamu?